Kami arah pemerintahan desa mengucapkan man kam sukut Ginting mergana, abang kami ras kakak, selamat kam pecabuken anak, tambah kesehatenndu, tambah rejekindu, gelah tetap jadi penggurun anak-anakndu. Bage ka pe man kam kedua pengantin, selamat kam menempuh hidup baru, selamat kam berkendara dengan kendaraan yang baru. Semoga langgeng, diberikan anak laki-laki dan perempuan, diberikan rezeki yang baik, diberikan kesehatan. Jadi kami pe arah pemerintahan desa labo gedang sa ngerana, sebab melala denga atena ngerana, bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Mbue bujur lebe sikataken man Tuhan, kerna alu ermeriah ukur iberekenNa denga kesempaten terus rasa gundari alu wari si mehuli ras meriah ukur kita kerina. Jenda sihamati kami lebe, kam keluarga besar Ginting mergana, terutama man bandu kam turang kami, Bapa Lola, ras eda kami, Nande Lola. Bage ka pe ras keduana man bandu pengantin. Jadi kami jenda arah Santa Elisabet ertoto gelahna kam kedua orang tua, turang dingen senina kami, sehat-sehat kam pelengenta, em kap ken Lola Alusia beru Ginting ras Tarigan mergana. Bage ka pe man bandu, kam anak kami, ningku adina ibas arah Santa Elisabet nari, kam anak kami duana pengantin. Semoga bahagia sampai seumur hidup dan secepatnya diberikan Tuhan yang terbaik momongan di dalam keluarga kam. Jadi, i jenda man bandu kam keluarga kami Ginting mergana, mungkin piga-piga ndai arah Santa Elisabet enggo mulih mbiar ia kena udan. Jadi enda mewakili saja aku. Lang kuakap enggo metehndu aku labo perhanger, tapi mewakili. Jadi enda, bagenda ngenca toto kami, kerina kam keluarga Ginting mergana ras temanndu sedalinen mejuah-juah, sehat jenda nari ku lebe. Em toto kami, kami pe labo gedang ngerana arah Santa Elisabet, cibar em bujur. Pertama lebe, bujur kataken kami man bandu kerina si ibas jambur enda. La ngadi-ngadi kita ngataken bujur man Tuhan, perban berkatNa banci kita pulung bas jambur enda alu kemeriahen ukur. I jenda kami ngerana arah perpulungen gereja nari, e me kap OMK, Orang Muda Katolik Santa Clara Talun Kenas. Jadi, pertama lebe ngerana ate kami man kakak kami, Kak Lola, bage pe abang kami. Selamat menempuh hidup baru, kakak kami, ras abang kami. I bas kehidupenndu si baru enda, kai kerina si nisurakenndu seh, jumpa kam anak dilaki, bage pe jumpa kam ras anak diberu. Totokenndu ka kami agi-agindu gelah dat jodoh, bage nina kalak enda. Nca bage, man orang tua bas jabu, mama ras mami ningen ningku sekali, selamat ka perban enggo penjabukenndu kakak kami enda. Kam pe tetap sehat-sehat, melala rejekindu, gelah tetap kami ibimbingndu anak-anakndu OMK enda. Jadi, harapen kami, kakak kami, tetaplah kami bagi agi-agindu banndu, i bas kami melayani i gereja. Ula kari perbahan enggo kam berkeluarga, turah seganndu bage man kami adik-adikndu. Kami adik-adikndu tetap nganggap kami kam kakak kami OMK bage ia. Terakhir, ntah pe kurang akapndu pereh kami adik-adikndu OMK, ula tambah-tambah ukurndu perkara situasi ras kondisi si leben nge kami mulih. Kuakap enca kata arah kami OMK nari, melala kataken kami bujur. Bujur sikataken man Tuhan, sebab iberekenNa kesehaten kejuah-juahen man banta i bas jam enda. I jenda kami ngerana i bas Gereja Santa Clara Talun Kenas, secara khusus aku sebagai KDPS Santa Clara Talun Kenas, ngataken bujur man bandu keluarga, i ja iberekenndu denga kehamaten man kami ngerana i bas jam enda. Mindo maap kami, secara pengurus Santa Clara ras lingkungan Santo Paulus, la nde tertimai sa nari eda, enggo melaun senina. Jadi enda enggo ndai ititipkenna man bangku, i jenda me aku ngerana man bandu ras turang kami, bage pe man bandu penganten duana. Secara Gereja Katolik, layak dan pantaslah kita bersyukur, anakta enda ibereken, diizinkan Tuhan menerima berkat yang suci di tengah-tengah gereja. Jadi terpuji gelar Tuhan, kam dat berkat. Maka man bandu penganten kam duana permen kami, Lola ras Putra. Lola, kalau diingat sejarah dalam Gereja Katolik, kam seorang guru agama dan seorang PNS, tugas panggilanndu sama dengan bibi berat sekali. Jadi i bas beratna e, si man didikenndu e permen kami yang mendarah daging sudah di GBKP. 31 tahun bukan hal yang mudah mengubah menjadi umat Katolik yang setia. Sesuai dengan hati, bibi dulu diberkati, 25 tahun kilandu menikah dengan bibi, maka niat bibi dulu mendidik harus 25 tahun dalam rumah tangga, baru nanti dia mengerti apa arti Katolik. Itu pun sampai sekarang belum juga yang sebenarnya. Jadi itu harus kam jangan pernah menyalahkan Putra kalau tidak ikut perpulungen. Manggo Putra. Kam pe la nggit pulung, harus kam yang duluan. Jadi i bas duluan e, la pang kami nasihati si Putra kari adi labo kam ngelebekenca. Sebab kam me teladan i bas tengah-tengah kiniteken Gereja Katolik Santa Clara. Namun demikian, Putra, permen bibina. Jangan sia-siakan didikan bibi yang sudah diberikan kepada kam. Dalam Gereja Katolik tidak mengenal perpisahan, kecuali karena kematian. Ntah uga gia kari murbitna beru Ginting e, Putra, ai alokenndu litna. Adi memang kin kari akapndu beru Ginting e pemandangen, ula kau da ku Ujung Serdang. Tapi katakenndu man bibi Talun Kenas. Sebab kami puna tanggung jawab i bas tengah-tengah keluargandu secara iman Katolik. Jadi endam harus ingetndu, gelah meherga pagi jabundu i bas tengah-tengah doni enda, tetap kam setia bagi janjindu sierbih, langa gia lengkap kal erbih ihapalkenndu. Pagi kedun kari, inget ya, Lola, Putra, ya masih menyontek kadang ya kan, tapi tidak apa-apalah. Maka ai ingetndu, enda pesan bibi. Jadi ningen kami secara KK Katolik, i bas piduk, keluar kari surat pasu-pasundu ras KK-ndu, sementara terdaftar kam Santa Clara Talun Kenas. Sebab kam duana enggo umat Santa Clara Talun Kenas. Adi memang kin atendu kari tetap di Santa Clara Talun Kenas, maka ajukanlah, daftarkan dirindu kepada lingkungan yang ada terdekat. Adi lang ngata kam, gelah ipedarat kami surat pindah dari Santa Clara Talun Kenas. Itu pesannya, itu lengkapnya administrasi sekarang. Jadi enda man bandu penganten duana. Bage pe man turang kami ras eda, mejuah-juah kam i bas pejabuken permen kami e, maka sangap tuah ibereken Dibata. Maka kam pe harus jadi bapa si ndanci man usihen man permen kami, maka ia pe pagi setia bas jabuna, sebab idahsa kam setia i bas kerina pendahin bas Kata Dibata. Jadi endam kata i bas kami, i ja kurang lebihna Tuhan si masu-masu. Janah i jenda ipeseh kami tanggung jawab kami i bas gereja sesuai dengan bantuan, maka ibereken kami me sada kain panjang man bandu penganten, ras pe tanda ikut ermeriah ukur kami ibereken kami man bandu orang tua. Terlebih lingkungan Santo Paulus pe mbereken tanda keriahen ukur man bandu penganten. Alokenndu kari enda litna, endam pasu-pasu Tuhan, gelah kam sangap tuah bayak, mupus anak dilaki diberu i bas pertibin enda. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur. Ibu-ibu arisan beras bulan, mungkin enda salah sada arisenndu ngerana man bandu keluarga besar Ginting kerinana ras pe kam kerina keluarga besar, kami i jenda mungkin arah arisen ibu-ibu, ai mindo maaf kal man bandu, sebab piga-piga nari nge i jenda temanndu pajek cinder ngatakenca man bandu, selamat kam pejabuken anakndu enda sintua. Jadi i bas si e kerina mungkin Dibata kuakap adi nderbih ngasa sendah, ai enggo kata-kata Dibata ras kata ucapen syukur man bandu. Jadi i bas e, bersyukurlah keluarga besar enda enggo sendah kam ngadaken acara peradaten Karo. Enda situhuna adi i bas kalak kita kalak Karo, adi nderbih i bas acara secara agama. Enda hanya sekedar permulaan man bandu kuakap. Aku pe la beluh aku ngatakenca melala, sebab aku langa pejabuken anak, kam ka nge enda menakenca. Jadi cibarem kuakap kam teman kami arah pernanden arisen beras bulan mengucapkan selamat man bandu. Adi man kam pengantin, ai beluh aku ngatakenca. Ai kam enggo seorang sarjana Lo, jadi seorang ibu guru. Beluh kam memandu acara i rumahndu, ula sekolah saja. Jadi, adina perjabun e kari dekku, ai ijalanindu saling percaya kam ras kejujuran ai ngenca kuncina. Sebab kam enggo erdahin, lanai isuruh kam erdahin nari, enggo ngerti kam pekerjaanndu. Jadi kami la beluh ngelang rana, cibarem. Bujur sikataken man Tuhan i ja i bas kesempaten enda kita tetap iarak-arakna i bas acara pedalen peradaten anak kekelengen i bas Ginting Munte mergana. I jenda kami ngerana arah temanndu sada arisen emkapken arisen Karya Bersama, gia lanai idahndu nterem i bas kami tedis, kak ras abang, ndai seh kal teremna arisen kita. Cuman bagi kata perlebe ndai enggo melon sakapna karna lit kerina dahinna. I jenda kami ngerana tujuken lebe man kakak ras abang, selamat pejabuken anak kekelengenta i bas wari si sendah. Sehat kam duana, cawir kam metua. Bage ka pe kami ngerana man kedua pengantin, terutama man anak kami Lola, i je kita roker Lola. Kam ku Ujung Serdang, aku ku Talun Kenas. Jadi, tunjukken kita i bas Talun Kenas e bahwa Ujung Serdang seh kal masyarakatna mehuli, dek. Jadi, aku pe labo gedang ngerana, cibarem, bujur. Lit sitik nari ndai si tading, i jenda ndai bagi si biasana kita bas arisen, i jenda kari endesken kami persadanta, enda kari ula nehenndu belin kitikna, tapi pasu-pasuna tandana kita ersada arih Karya Bersama. Bujur. Bujur sikataken man Tuhan Dibata. I ja i bas los berngi enda tetap denga kita iberena gegeh ras kesehaten, maka banci ka kita pajek cinder i Jambur Sibaya enda. I jenda ngerana ka aku arah CU man kakak ras abang, selamat man bandu, Kak, enggo ka pejabukenndu anak sintua, enggo meriah ukurta. Jadah man bandu anak kami Lola ras Tarigan mergana, kuataken selamat menempuh hidup baru anak kami, jumpa anak dilaki ras anak diberu kam, gelah meriah ukur kami. Mak tengahndu ningku sekali, ngenen-ngenensa uga kari kam menempuh hidup baru enda. Aku pe labo beluh gedang ngerana, cibarem, bujur. Bujur, jenda ngerana aku arah LKM Karyanta. Erkiteken Lola salah sada anggota i bas LKM. Jadi kami bas gelar LKM mengucapkan selamat man bandu Lola i bas perjabunndu si wari si sendah, mejuah-juah kam bas perjabunndu, sangap bas pencarinndu. Janah ku lebe wari enda, tetap kam reh i bas LKM seperti biasa setiap bulanna, janah ka pe lit sitik sosialta arah LKM Karya Bersama, ula karinenndu belin kitikna, jadikenlah enda jadi modal usaha i bas kegeluhen. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Banci denga pe kita pulung i bas jambur enda, lit i bas keadaan cuaca yang bagus, janah pe kita lit i bas keadaan mejuah-juah. I jenda i bas keraben enda, bujur ka pe ikataken kami man bandu kerina arisan kami, arisan Karya Bersama, arisan ibu-ibu dari Beras Bulan, CU Sada Nioga, LKM yang diikuti anak kami, juga anak kami OMK yang kemarin tampil memberikan suatu pujian yang bagus dan indah di dalam gereja kita. Dan terima kasih untuk kehadirannya yang kemarin di gereja, sangat luar biasa, kami sungguh sangat bersyukur atas kehadiran OMK yang begitu banyak. Demikian juga untuk Gereja Santa Clara, bage pe teman-teman kami arah Gereja Santa Elisabet, i ja mulai kitik-kitik nari anak kami si Lola enda, jem tumbuh ia dalam imanna. Jadi i bas si enda kerina man bandu, kerina apai pe kam la ipilihi kami, bagi ka pe man lembaga desa, Bapak Kepala Desa dan perangkat, juga kadus dari Dusun 4. Bujur ikataken kami i bas kehadirenndu. Ertoto kami man Tuhan, gelah kam kerina ipasu-pasu Tuhan, sebabna la terulihken kami kerna kehulinndu man kam kerina sekalak-sekalak, tapi tek kami Dibata si mereken pasu-pasu si simpar man bandu kerina. I ja ndai kam kerina, ntah lit akapndu pengalo-ngalo kami la bagi ukurndu, ntah ndai i bas man la bagi ukurndu, enda kami keluarga Ginting Munte minta maaf man bandu kerina. I ja lebih kurangna ula tama-tama pusuhta, tapi tama kejuah-juahan man banta kerina. Bujur ras mejuah-juah. Jaga pemere kami. Kam pemere kami dalan nggit, mari. Ia, bage-bage me gendang enda ipaluken man bandu kam pemerintah desa. Ikut ras arisen, ikut ras CU, ras sideban-sidebanna. Maka i bas kurang lebih kam tu pengatur gendang enda, ula sangkut ukurndu. Sirang kita bas jambur e, sirang mejuah-juah. Sangap kita ke depan. Ola lit si bangger-bangger. Ya. Tingkatken gendang dua ngendu. Dap bukui gendang. Ya, bage-bage me kam kerina keluarga kami pemerintah desa. Ikut kelompok-kelompok CU, arisen, ras sideban-sidebanna, runggun gereja. Ngadi kam bas bukuna gendang ena. Man bandu sengkabaten. Bukui gendang dulu.